Kiambote, kiambote kwa ana ne Kongo. E unu, mbwene vo ilunatina diaka e nsangu. E mono i mpangi eno ikulunatinanga e nsangu, uninanga e zina dia Toi ne Kongo. Lutumene zaya kwaku e mono na mpaika. Ngizidi e nsamu, vo ka nsamu ko. Ngizidi e longi, vo ka longi ko. Ngizi taula. Ambuta vo, na kovola, taula. E mbundu bosi ibebuka, vo ntima bosi ibebuka. I dina vo, mono i mpangi eno, mu lomba ngininanga kwa ana ne Kongo, muna nza ya mvimba. Lukisonekesa. Muna yayi kanale. Ana ne Kongo. A N A. N yani imosi kaka, ka zizole ko. A N A. Espaço ne, espaço Kongo. K O N G O. K O N G O. Ana ne Kongo. Na mona ve ana, N zizole, ka lukoti ko. E wo ambeni. Ezi kutuvanga e mambi. Ka lukoti ko. N yani imosi kaka. Ana, A N A. Espaço ne, espaço Kongo, com K. A mpangi zame, na mona vo diambu mpovele, diambote, dibenga kiese, o clique like, j'aime. Mbwene diambote. Vo diambu una diau diakoma, vo longi, vo ngindu, vo mvovo, kukondi soneka ko. E kuma, eto, longi ka divanikilwanga mvutu ko. Kwa mono, na mbona dio diambote, ndongokele. Ambuta vo, e longi ka divanikilwanga mvutu ko. E dina vo, na mpanika e longi, ndongokele. Kansi na mbona vo muntu kwiza wizidi kufinga. Ambuta vo, makoko mamole ka tungilanga va kimosi ko. E dina vo, e nge na wiza e ngindu zambi, zafinga, tata, e kwaku dia se owana koko diankaka. E nkaka mau yakakele kukamba vo ke mena. Vo ka ditomene ko dimwangana. E wau nge kwiza e ngindu zambi zafinga e atu. Ah, e vata ka tutunga dio ko. Mwangana dimwangana. E mono kwika kia mena. I mono ndio. A mpangi zame, kiambote, kiambote, kuna nza ya mvimba, kwa ana ne Kongo. Lukota, lukisonekesa. E mono masweka itu kuna tele kanda. Mambu ma kanda ma ne Kongo, itu akuna zayisi. Kwa ana ne Kongo. Azaya kikulu. Azaya ku watuka. Azaya kimfumu kiaku. E vovele mambu matadidi e yala ku, e yala ku. E tayi na ibwa. Disongele vo, diambu dia nene ditwa kwiza. Yayi lumbu, lumwene mo. Covid. Mu kuna nwani tuninanga. Kansi, ka tuta baka mvutu ko. Kansi e mono, mu kuna sasu dingininanga. Yayi lumbu mbakidi ngindu zankaka, wainanga vo mvula yampa, vo se ivova diambu, mbote yabokela kikulu ambuta, eza. Akota mu nitu, apanike ngolo mpasi vo, yakokola. Lulandi fioti. Yayi lumbu. Vo diambu ngina diau dikambe kanda, e dia di nkunga. E yayi nkunga kayele ni konda ko. E kuma, e yayi nkunga mpeve ikupanikanga. Kite mona vo e menga mu kuna dikiti meni nanga i ku nitu. E mbo vo pe mu kuna baikizilinanga. Mutaze yatu. E unu mambu ivovela, mambu ma mfumu, ma tata Simon Kimbangu. Ikulukamba vo. Ikulukamba vo Papa Simon Kimbangu ku Bembe nga katuka. Ye kamba vo, si ngiza, ngiza sasola diambu di Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu, kuna Bembe nga katuka. Papa Simon Kimbangu, kuna kanda die mama Kimpa Mvita nga katuka. E Papa Simon Kimbangu, vo kaka Simon Kimbangu. Tata Simon Kimbangu, iyo ntangu lukezo mu kuna vondi nange yatu. E kaka Simon Kimbangu, e kaka Kimpa Mvita, ezi kumvonda. Kansi, yoyo i nkumbu kele kumbokelelanga vo Kimpa Mvita. Kansi, kakala e nkumbu ane yandi. Kakala pe e nkumbu ze nkaka. Kansi diodio, diambu die nkaka, se vanga dia kilumbu, iteta e zina diandi, e mo mambu kakele vanga, e kimfumu kiandi. E kiokio se kikala lumbu ki nkaka. Kansi e lumbu ki unu, isase kaka vo, kaka Simon Kimbangu, kuna kanda die kaka Kimpa Mvita nga katuka. Lutoma zaya vo, eto totuka kuna sisu kie ntete, kuna mwana ntete o Mfumu Nzambi. Kuna kanda die Abraham totuka eto. Eto, totuka kuna kanda die Abraham. E Mfumu Nzambi wizi kutusia kuna Kongo die Ntotila. Bakidi pe kimfumu, sidi kuna Kongo die Ntotila. E mundele, okele vo Satana, e Mfumu Nzambi untwikidi ku ntoto vo e nge, bonda kubonda kuna atu ama. E Mfumu Nzambi venge e ndombe, eto, venge mundele winanga Satana, mpasi vo tumone mundele. E wau, e mindele nalwaka, ezi mona vo, o, e atu ava kavangeni Mfumu Nzambi, tufwete kwamana, twamanisa. Amona vo eto tuinanga e kimfumu. E mavanga meto, muna konda kukwikila, e mvuvu mesedi eto, tukitekele eto mosi. Tusisidi kimfumu kieto, tudigwile mambu makele kutukamba e mindele. Ntangu tuatukidi gwile e ngindu ze mindele, e sumbula ka dikota ko, dikotele mu kanda. I diambu nga tunatini nka e nkanu. Ditwa kutuvanga e mpasi te lumbu ki unu. Ate lumbu ki unu. Ampangi zama, e Papa Simon Kimbangu, ntangu katini, tinini mvita e lufwa. Wizi vaikila kuna Songololo. Kuna Songololo, kawana kanda dimosi nga anata. Anete te kuna Mbanza Ngungu. Ele kumvanika kuna moko mie mindele, moko mie mpelo mikale koko mia Armée du Salut vo Salvação. Au nga ambaka. Au tubandike salu, wenda vwande koko. Kaka Simon Kimbangu wele vwanda kuna vata die Ngombe Kitsuka. Kuna vata die Ngombe Kitsuka, ku kakele zingila, ku kabulangana ye mama Mwilu. Mama Mwilu. Ampangi zama, lutoma ziula matu, ekuma wau itwa kulukamba, nze vo ma itwa kwenda sasudi, se dikala diambu die cívico eno, kansi ka diambu die cívico. Mu kana teti ngininanga ndambu ndambu mpasi vo lutoma bakusa. E Papa Simon Kimbangu, kuna vata die Ngombe Kitsuka kakele zingila. Kuna yo vata ayatikila e nzola au ye mama Mwilu. Wau vo yandi muna kati andi kakala ye mpeve ye Mfumu Nzambi. Nakamona vo ntangu ifwene, wele kuna vata dimosi akele bokela vo Nzundu. Kansi, nzolele teta diambu dimosi. E unu, tuninanga e vata abokelanga vo Nkamba. Kuna dio vata die Nkamba, die ntama kwani dininanga. E unu, tuninanga ye mavata abokelanga vo, esi Kimbangu vo, Kinzungidila. Kuna kukele zingila e yandi kaka Kimbangu, kuna Ngombe Kitsuka. Ka dikele kaka Ngombe Kitsuka ko, e mavata mamengi nga makala. Akala ye vata dikale ye zina die Nzundu. Mbanza Nzundu. Akala ye vata nga dikala ye Kongo. Akala ye vata nga kala ye zina die Kilumbu. Akala ye vata nga kala ye zina die Mpangu, Bula. Ngombe Kitsuka kukele zingila ye Papa Simon Kimbangu ye Mama Mwilu. Akala ye Tseka, Lukengu, ye Nkamba, ye Kimbonza. E zozo mavata vwa. Yoyo kele, yoyo ntangu. Mavwa, zivwa nga zikala. Yani Papa Simon Kimbangu, kaka Simon Kimbangu, kuna Ngombe Kitsuka kakele zingila. Ye yani kaka Mwilu. Ntangu na ifwana yandi wo, ah! Ekuma yani Papa Simon Kimbangu, kanda nga kakala diau, kuna diodio vata die Lukengu. Kuna Lukengu, mpangi yani o nkento, okele zingila koko. Yani Papa Simon Kimbangu. Ye ngwani nkasi, okele zingila koko. Kansi Papa Simon Kimbangu kamona vo kenda kuna yoyo vata ye Nzundu, kena lomba, ekuma kuna Nzundu kukele zingila e mfumu, okele mfumu ye zozo vata zaukulu. Abokela vo Kinzitikila vo, mpila kene nkumbu, Kinzungidila. Ya. Kinzungidila disongele vo, e zozo mavata venyenanga vo na mpambu, zizingidi e Nkamba. E wau, e mfumu ze zozo vata zaukulu, kuna Nzundu kakele zingila. Yani Papa Simon Kimbangu mwene vo, ah, yeka ngenda kuna Nzundu, ngena lomba. Ye mokena ye yandi, e mfumu i Nkamba, mono ntangu ifwene e yatuka salu ki Mfumu Nzambi. Na kalwaka koko, wele bulangana e se mosi, zina diandi Mvuti Ndo Petelo. E mfumu di diodio vata. E mfumu dikela vo, e mfumu di Nzundu. Yani pe ukala mfumu di zozo vata zina zivwa. Nga zikali ko. Tenge nkumbu. Kansi e ndiona tata, e nkumbu ani Mvuti Ndo Petelo. Ikulukamba vo, Ndo Petelo. Kaina mu Kikongo ko. Ndo Petelo, Dom Pedro. Muna Lukezo luninanga. Ndo Ntoni, Dom António. Mu Kiputu. Muna Kiputulukezo. Dom Sebastião, Ndo Mbasi. Zezingi kutu zinanga, ika ye ngeta ke lusasili e ze nkaka mpasi vo lutoma bakusa. Mingiedi, Miguel. Muna Kiputulukezo ininanga vo. Ngalasa, Graça. Ndo Mingiedi, Dom Miguel. Ye mona vo, ye sasula e fioti zozo zina, e zozo nkumbu. Muna Lukezo, ye sia zo muna Kikongo, ntindu akele kwa bokelelanga muna Kikongo. E wau, yandi tata Mvuti Ndo Petelo. Winanga e zina die Mvuti Ndo Petelo. Yandi ku Zombo nga katuka. Kansi e diodio i vata diandi, e Nzundu. I diodio i vata diandi, yandi pe nga kala mfumu muna zozo vata zivwa, nga zikali vovo. E muna vata dimosi dikala zingila yani papa, yani kaka Simon Kimbangu. Kuna Ngombe Kitsuka. E tata vo, ka vena diambu ko, e kwaku mono nginanga e mfumu, yani Papa Simon Kimbangu, mbote obokola kanda diaukulu, mavata maukulu, wakamba vo, ya ilumbu, kwaku tukuna vwandila mwe mono ngina sambi. Yandi tata, bokele si mavata maukulu, aukulu ezidi. Ntangu ezidi vovo, ah! Edio diambu, katumwene edio die mbi ko. E mvovo Nzambi. E yandi na kasambila, e tutubakidi e geloka. Edio diambu diembote. E Papa Simon Kimbangu wizi gatika e salu vovo. Muna diodio vata die Nzundu. Vaka watikile salu. Yandi tata Mvuti Ndo Petelo. Yandi nga kala mfumu vovo. E diodio i vata diandi. Muna zozo zi video nga zilutidi, nga ziluta, ikulukamba vo, ntangu mundele kezidi. Wizi zenge, mpila kene, e mvovo kutu mpila kene wau, e ngendi zeli ya kunda, e mwingilu. Ntangu kezi vange e mwingilu. Kavanika nkumbu zau vo e kwaku Kongo Kinshasa, e koko Angola, koko Congo Brazzaville. Ankaka asali kwaku. E wo wasidi kwaku mpambu. Vo kaena e kanda ko kuna yo mpambu. Au, kwaku kavwidi kuta, au nga kitu kaisi Kinshasa. E wo wantu nga akala vo kwaku kanda, kuna yaka kanda, asola. Amona vo, kuna nga kukala sengudi, kukalanda. E wantu, awa vasala Zombo. Modi lungwana. Utile kwaku mba, kwaku Kimpangu. Vo kuna Kwilu Ngongo. Kansi yani muntu ku Zombo nga katuka. E Papa Mvuti, e Ndo Petelo. Nana kakele ntoto vava, kakala e kanda kuna Zombo. Kizeye ko nzevo diadi nkumbu, kani luwalu, esi Kimbangu ya nkumbu, e mumambu kavovela mo ko. Kavovela mo, abu kaka vo, Papa Simon Kimbangu, Papa Simon Kimbangu, Papa Simon Kimbangu, Papa Simon Kimbangu. Kansi Papa Simon Kimbangu kakala ye ntoto ko, nswa nga kalomba kwa atu nga avwa ntoto. E ndio muntu nga avwa ntoto nkumbu ani Mvuti Ndo Petelo, Nzombo nga kakala. Nga umbanike ntoto. Ntangu akenge Papa Simon Kimbangu, akanga diaka Papa Mvuti Ndo Petelo. Abakidi Papa Simon Kimbangu, anete kuna ntandu, kuna Élisabethville. Abaka Tata Mvuti, Tata Mvuti Ndo Petelo, anete kuna Banana. Kuna Banana, boloko dia nene dikalange koko. Bulawayo. Bulawayo, i nkumbu, Bulawayo, se Bulawayo. I nkumbu abokelanga diodio boloko. Kuna Banana dininanga. Ku wasia Tata e Mvuti Ndo Petelo. Papa Simon Kimbangu anete kuna ntandu, kuna Élisabethville. Kasala diaka ye muntu ukele koko vo ukele kwa sambidila. Kansi e Mama Mwilu kasala kaka kuna Ngombe Kinsuka. E wantu naeza kuna diodio vata dikele zingila Papa Simon Kimbangu. Kwa kele sambidila. Mpasi vo amona nkento ani kasambidila. Vakala mbuta mosi. Nkumbu ani Ndomingiedi Kimbembe. Ndomingiedi Kimbembe. Ndomingiedi Kimbembe. Dom Miguel Kimbembe. Dom Miguel, muna Kimputulukezo. Muna Kikongo kavena ye zina ko vo die Ndomingiedi, mo nkatu. Dom Miguel, Kimputulukezo kiokio. Disongele vo yandi diaka musi vata. Mu kuna teti ngina, Tata Simon Kimbangu, zina diandi Simão Kimbangu. Ankaka akele kumbokelela vo Tata Simoni Kimbangu. Au ezi sowe nkumbu vo Simon Kimbangu ekuma e mindele ezi e ndinga ankaka abakidi, Kilukezo alozele. Kansi wau wakele loza Kilukezo, e nkumbu zankaka, zina zankaka, zivwidi sala kaka vo Ndomingiedi Kimbembe, vo Mvuti Ndo Petelo. Izeko. Ntangu zankaka Simão wamona vo edio Simão, se tubundumukaka mbote ko. Wakawanukidi nkwaku nda mu mbote kakala musi vata. E koko kavaika. Kansi e menga, kuna nga matuka, kuna Kongo dia Ntotela. Kukuninange kimfumu. Kansi kuna diodio vata dia Lukengo, Papa Simon Kimbangu kakala e mpangi ane wa nkento, okala zingile koko. Kuna diati ngina. Ntangu akenge e Papa Mvuti, wele kuna Banana, kuna boloko. Kavaika muna 1945. Muna funda dimosi nana ye luyalo tanu. Nga kavaike yani. Ntangu kezi vaika, wezi vutuke ku vata. Kansi e nge muntu, vengi mvula 10 vo mvula 20 kuna, vo 25 kuna, kavanga 25 kuna boloko, e nitu iyoele. Wizi vutuki. Kakala diaka e luzingu lo, lo nda ko, ntangu kalweke muna funda nana ye tanu, 57 vo, wizi fwa. Akunzikile koko kuna Nzundu. Na lwenda kuna Nzundu, se na mone ku kuzikilwa e se dieto Mvuti Ndo Petelo. Osidia ki binkunga. Mama Emma Disengumuka, mama otoma landa. José Wanduka, otoma landa. Mano Jorge Sandi, o Sandi, otoma landa, mano, mu kuna teti ngininanga. Nani diaka? Mpangi ama kuna Estados Unidos. Nsunda Tezu, ndalandi, mu kuna teti ngininanga. Ndio mpangi kuli mbuta muntu ya ilumbu katwa bobo ko. Katwa kuwa ndinga ko. Mbuta muntu, a mbuta bobo, dia vunda. Na vova, vunda. Na sala pe, ovunda. Kansi na vunda, e ntangu na ifwana, se ivutuka. Iza kulubandika e mboko. E Mfumu Nzambi kutuvanga zulu ye ntoto, kavunda. E wa mono kwandi vo ngininanga vo, e lumbu na ifwana ngele, ngendelele, kivutuka diaka ko. Wa ngininanga vo moyo kivundi ko. E bumba sekele. E bumba, e mono kina kingumba ko. Kina kingumba ko. Mbuta ze yatu. E Papa Mvuti wizi fwa. Kansi, wau tutwa vwandi lumbu ki unu. E nkumbu tukwaka vo Nkamba, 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 Nkamba. E mavata nga zikala ze vwa kaka, mavata mavwa kaka. E wau, mavata ma 18 zeninanga e wau. Kansi yoyo ntangu, nana, vwa nga zikala, e mavata akeli zingila. Ye ntangu e 10 muna luyatiku. Papa Simon Kimbangu, ntangu kezi yatika e vanga e kisalu kiandi, muna 1921 nga kayatika. Muna yo ntangu. Ntangu ankenge, e nsangu yele vo tukatwa wila diaka e mindele ko, e kuma ndiona muntu twa sadisa yatu ko, kafwete kangama, mambu katwa kamba yatu, watu kazodi mindele ko, etu mbeni tuninanga, e nsamu lweke kuna mfumu, atwikidi masolai, eze kanga Papa Simon Kimbangu. Akanga diaka ni Papa Mvuti Ndo Petelo, e kuma yandi wakala e mfumu koko. E ndiona muntu kalendi kwiza koko wena kena longi yatu, yandi kalemba vanika e nswa. Afwete kwa kanga. Hele. Ili kwa sikwa bolo, idina vo, Papa Simon Kimbangu le lwake ko. Kansi, ntangu kakotela e boloko, kavanga e mvula 30 koko. Ti i ntangu nga kafwe yandi, eni Papa Simon, Nkaka Simon Kimbangu. Diambu di mfudu nzolele kulutela, muna lufwa lwa Papa Simon Kimbangu. Te mu yai mvula tuninanga, e Papa Simon Kimbangu se kavanga 100 e mvula. Tuka nga kafwila, te lumbu ki unu, se kavanga 100 ye mvula. Kansi e mono, ikulukamba vo, e lutayi, lutayi na lubwa kuna yala kuwa. Disongele vo diambu. Ikulukamba vo diambu dienene dininange ku nzila. E diambu kilikukamba, i diadi diodio. Covid. Kansi, e Covid, ka mambu meto ko, e Covid, ngindu ze mindele, mpeve ze mbi, zituka ku mindele. Kansi e Mfumu Nzambi kavanika mpeve ze mbote kweto, ana andi. E Mfumu Nzambi kakamba Mozezi vo, e wana tsidi koko kuna uvwa kwalonga mvovo ama. E wantu akungwila, wanata kuna yoyo ntoto kwawana maukulu. Kuna Kongo dia Ntotela. La terre promise. Moisés pregava a palavra, porque Deus disse que não, prega a palavra, ensina aquela gente. Os que vão obedecer nas minhas palavras, acreditar em mim, você vai lhes levar na terra prometida, na terra promise, promised land. E aquela terra era Kongo dia Ntotela. Kuna Kongo dia Ntotela, ku kuninanga mambu maukulu, mpeve. Kuna Kongo dia Ntotela, kuninanga e nsamu. Kuna Kongo dia Ntotela, kuninanga mbuta. Alenda vova e diambu di wenganga, di weya mfumu. Kuna Kongo dia Ntotela. Ampangi zame, ntangu ifwene. Kuna Nkamba, ka muna ma ko. E wantu twa sambile koko, nzimbu zawu twa vanga, kikita kiawu. Kansi, e mpeve Tata e Nkaka Simon Kimbangu, kuna Kulumbimbi nange wawu, kuivaikila. Mu kwenda teti ngininanga. Kani kimanisa ko. Mu kwenda teti ngininanga. Lutoma landa mai tukulutela.